Nimsi gilli, wor habe gido mada yaka wonta nimsa. Nimsi gilli, wor habe gido mada ngo ba wonta nimsa. Ay mimber jigi jam sudam, kon bonam de wo pan mo de jam. O gane wonde jom suudu muɗum, kon jom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle, nde caranda wayna. Aan ma tawa a yiyaani hoore ma bébé, hamma haaltam ɗum de. Ko meere mo haɗi kam yaltude. Mi waawa heen haydara. Chaque fois jooni, chaque fois so mi yaha, mi ɗamino haa eɗen programme eɗen njaha, mi yaha mi nenam ni, babam ni. Be? Haalnam rek woni problème o. Min wona neɗɗo. Be? Ɗi filmuuji mi mbaɗantam ɗo, cinémaji, mi annda ko holɗum. Eh, Esam? No mbaɗɗa? Alhamdulillah. Aɗa selli? Mawɗum. En mbayrondiri keɓe? E mawɗum sel. Jam woni ma? Alhamdulillah. Mbaɗɗa e golle? Mawɗum. Alhamdulillah, en mbayrondiri de. Mamadou, mi duuso kaw mi ara. D'accord, kisa. Umu, tu m'énerves. Umu, ko woni? Umu, a waawa, min jibin ma no mbaami ni mbayano. Kabba fittanu ma ɗum. Goppana kam haala mum, wona mbiɗa omon deeƴi gila nden omon deeƴi deeƴre mum. Aan kay deƴƴu tan aɗa ƴeewa mo, so o yaltiri gauche tan omo yaltira droite. Aɗa anndi ko min tu m'énerves ni mi yehi laawol am. Non, mi waawa, aan ko woni? Min ni ko mi ƴettunooɗo décision, a faami, mi natta naatde e nder geɗe makko quoi. Gila o nanngiraani mi ɗo feek walla xam nga garoo na naate haala mum, te min neene min wona snitch, min ko mi real nigga, ko mi saɗiyanke quoi. Donc kanko haala makko vraiment ko mi ƴettunoo décision ni, mi pari heen. Mamadou. Merde. Ah, ko woni? Eh, sa jaggi kam kangaɗo, wona mi kangaɗo hein. Je suis pas un imbécile. Sa sikki aussi ne. Tu es une femme mariée. C'est pas n'importe qui foti naatde suudu ma, la chambre intime de ton mari. Mamadou, artir hakkille ma. E hoɗum? An Mamadou, an ko hakkunde men kawam kirata kam. Way abo domo walla mbaɗa wiyami kaw. Saka hiram ni kam far haa njiya hunde kam ko hirni. An o ko kawam noon, o ko cousin ne. Kawma haa nder suudam. La ila, ɗum noon heddino Mamoudou. Ɗum ɗo ko ɗum wona ko gonɗa koye ñaltaade. Ɗum wona ɗum ɗo. Min wona ko ñaltotonoɗo. Heɗo mi e merde. So mi haala kadi njiɗmi ko keɗɗami. Nimsi gilli wor haaɓe giɗo mada yaga wonta nimsa. Nimsi gilli wor haaɓe giɗo mada ngo ba wonta nimsa. Ay mimber jigi jam sudam kon bonam de wo pan mo de jam. O gane wonde joom suudu muɗum kon joom suudu mum yiɗirum ko jawdi tan. So a nani nimso wiya caggal golle nde caranda wayna.